I annan 8 kandida ki pe rod ou vot pour eleksyon ki pou fer ant le 25, le 26 e le 27 Septanm. Byensir nou pe koz eleksyon prezidansyel, e avek mwan dan stidyo la se Msye Marco Francis, sorti kot SUM, e Miss Rebecca Bell, ki son kandida vis prezidansyel. Byenveni tou le de dan progranm kot nou pou fer en konversasyon en pti pe lo zot, kwa, lo zot interview ki zot pe fer avek lepep Seselwa. Bonswar Clive e bonswar lepep Seselwa. Bonswar tou telespektater. Mersi Clive pour have nou lo sa platform. Byensir sa i nou dernyen progranm. Parey mon'n dir, Msye Francis i pou 8enm kandida ki pou aparet lo ballot paper. Msye Francis, premye kestyon ki mon ava demann ou, akoz ki ou'n deside pran sa lapros pour antre dan politik? Ou konnen, ou'n dir en keksoz, 8enm, the Chinese horoscope i dir number 8 is lucky. So le 27 Septanm nou pou lucky, en? Akoz mon'n antre dan politik? Ou konnen, dan mon karyer, toultan mon en dimoun ki'n anvi do more for others. Sanmenm sa mon ti met mon kandida pour vin chairman Lasanm Komers. E mon ti ganny elekte de fwa by the business community pour reprezant zot, pour nou bouz an avan bann konsern ki bann biznesmenn, sirtou bann pti biznesmenn ki ti annan. E apre, ler mon'n sorti, mon'n take a back seat en kou, mon'n get en kou konman pei pe marse. E bokou dimoun in dir mwan, Marco, I did a very good job as chairman Lasanm Komers, akoz mon pa antre dan politik? I en keksoz ki mon'n koz ek fanmir, tousala, inisyalman bann fanmir pa ti tro kontan mon antre dan politik. Zot dir mwan, Marco, nou have a very good life. Akoz nou pa rod sa? Donn mwan en nide lekel ki ti pe... Fanmir, mon manman ek mon madanm. Akoz mon ankor reste ek mon manman e mon reste ek mon madanm. E zot ti dir mwan, ou konnen, mon de zanfan osi, mon de pti zanfan ki mon annan. Zot dir mwan konmsi ki lavi pral turn around. Nou pou be too much in the public life. E we have a very good life. Mon dir zot non. Mon annan en calling e Bondye in bless mwan. Ou konnen, tou sa ki mon annan ozordi, Clive, mon put it ownership to God. Bondye ki donn mwan tou sa ki mon annan. E Bondye osi donn nou sa gift osi pour pa be egois, pour anmas tousala. So Bondye donn mwan en ta knowledge, en ta leksperyans lavi, and that's why I decided to antre dan politik. For me to use that experience of life pour mwan bring forward. E sanmenm sa nou ti ouver Seychelles United Movement 2 an pase. Oke. Zisteman, lo sa size la, ou konnen, lenpresyon se ou ti pe fer sitan byen dan biznes, petet i ti en desizyon fasil pour al dan politik, menm si ou ti pe annan ou bann fanmir ki ti pe dir ou, Marco, petet la, a sa moman, keksoz pou vin en pti pe pli difisil. I ti en desizyon fasil? Non, i pa'n fasil, akoz sanmenm sa mon'n asize pre 1 an avan ler nou set up Seychelles United Movement pour gete, akoz ou konnen, Sesel dimoun nou dir pou ganny viktimizasyon politik dan biznes, sirtou dan biznes. E nou tou nou konnen, when you're doing well, en keksoz dan biznes, ou pa anvi ganny viktimize, akoz ou annan en fanmir, ou annan lavi pour ou sonnyen. Me selman, ou a krwar mon ti annan sa calling inside me. E mwan toultan mon'n believe dan Bondye. Ou konnen, toultan mon believe ki ler Bondye in deside en keksoz, no man can stop it. E mon pran tou mon faith, mon met God, mon dir, si zot anvi viktimiz mwan, viktimiz mwan. Mon ganny dir mon pe ganny viktimize. Mon feel parler mon ganny viktimize dan sa 2 an. Me selman tousala, mon'n brush it off. E tou sa in fer mwan stronger dan mon biznes. In fer mwan stronger to move ahead. So mon pa'n per viktimizasyon, kantmenm zot fouy dan mon bank account, zot get tou mon keksoz, mon les zot fouye, gete sa ki zot anvi. Oke. Miss Bell, nou pou vin kot ou apre pour demann ou menm kestyon an term ou desizyon lo kote antre dan politik, me selman, SUM, Seychelles United Movement, mon krwar i enportan ki nou defini en pti pe, petet kalite filozofi politik ki SUM pe vin avek, Msye Francis. Ou konnen, Seychelles United Movement, sanmenm sa nou pa'n end the word with a party, nou fer li en mouvman. Because a movement, it's about the grassroots, about the people. So nou, nou pe dir tou dimoun ki anvi a better future and people power, then they are part of the movement. So get nou manifesto ki nou annan, nou annan five pillars in our manifesto. Nou annan, first of all, the economic reform ki nou bezwen, akoz nou bezwen economic prosperity. Akoz si napa larzan, napa nanryen, Clive. Parey ou konnen, dan household, si ou napa larzan, ou pa kapab pey ou bill, ou pa kapab met manze, be pei osi i mars parey. So pour nou, en reform ekonomik is very important. Secondly, lasante i enportan pour nou. E nou bezwen fer sa, akoz nou zanmen nou konnen ler nou pou malad, but ler nou malad, we want to get the best healthcare. So pour nou, sanmenm sa ki nou met en reform lasante. Akoz ozordi dimoun i vreman dezapwente ek sa standar lasante ki zot pe gannyen avek lopital gouvernman. E pour sanmenm sa rezon ki ou war en kantite klinik prive pe ouver. Rezon ki klinik prive pe ouver, savedir i annan demann. Why there's a demand ozordi pour klinik prive ouver kan healthcare is for free? Savedir i montre ou ki dimoun napa konfyans dan nou healthcare, they rather pay to go and see a doctor oubyen pour en second opinion. Savedir i annan gro demann lo la. Savedir dimoun napa konfyans dan nou healthcare. E trwazyenm, nou ledikasyon. Ozordi nou war dan bann lekol prive i annan massive waiting list. Pour ki rezon? Again, dimoun i annan low confidence. E ler mwan mon fer mon door to door, mon koz ek bann dimoun, dimoun i dezapwente sa standar ledikasyon ki zot zanfan pe gannyen. Nou katriyenm se nou bann law enforcement, se nou bann fire brigade, zot bann pillar pour fer sir ki nou dormi byen aswar. E nou senkyenm se ki nou pa kit personn deryer, nou social benefit. So ozordi kot SUM nou annan en balans between economic prosperity, me selman osi nou annan en social welfare system osi ki nou pa kit personn deryer. OK. So ou annan en kad ki ou met ou ladan, par egzanp nou konnen pourdir i annan bann sosyalis, i annan sa laspe liberalis, sirtou ou konpran dimoun ki dan biznes, petet nou pou petet anvi asosye ou laba, petet kote ou met ou Seychelles United Movement ladan an term kad politik? Wi, nou, nou met nou lekor dan milye tou le de. Nou annan sa liberal, akoz nou pe dir les sa ki anvi travay, travay, larg zot lanmen, tir birokrasi, me selman osi nou pe sey dir, as a society, no man is an island, nou live as part of a community, nou pa kapab kit personn deryer. Konnen, Bondye pa'n bless everybody to be a businessman. Bondye pa'n bless everybody pour vin en famous artist parey ou, oubyen famous zournalis. Me selman those ki ganny left behind, nou pa kapab as a society kit zot deryer. It is our responsibility. Akoz sa pei pour zot osi. I pa zis pour mwan ek pour ou, i pour tou Seselwa dan sa pei. E it is our responsibilities, those who are doing well, pour look after the less fortunate. OK. Miss Bell, petet ou menm ou nouvote dan politik osi, en pti pe petet sa desizyon pour antre dan politik, pour aksepte pour vin kandida vis-prezidansyel Msye Francis, se en desizyon fasil sa? OK, mon kontan ki ou'n demann mwan sa kestyon, akoz mon pa'n zanmen aspire pour antre dan politik. Me mon ti konnen konman en Seselwaz, mon annan sa devwar pour mon vote, mon annan sa devwar pour mon regarde lekel bann diferan opsyon ki annan pour mon swazir from. So mon regarde, mon koz avek detrwa dimoun. E apre sa mon ti make my way kot Msye Francis avek en lalis kestyon. En lalis kestyon akoz mon ti tann bokou, mon ti pe regarde, mon ti pe swiv kwa ki ti pe koz lo la, e mon dir, sa i vreman enteresan ki pe koz lo la. I tous lamazorite Seselwa. I pa ti bann plan grandyoz, i pa ti bann plan, dan mon lopinyon, ki mannyer mon kapab dir sa, ki ti pe focus zis lo lenfrastriktir, annou dir. Mon dir, oh, this is new. Mon anvi konn plis lo la. So mon ti apros Msye Francis e nou ti fer en bon konversasyon. Mon ti demann li en ta kestyon e i'n kapab reponn lamazorite mon bann kestyon, tou mon bann kestyon anefe, akoz tou mon bann kestyon ti vin avek bann kestyon ki ti swiv. E i'n kapab respond to that dan en satisfactory way. E mon'n happy, mon'n dir OK. E sa ki mon ti pli kontan avek mouvman SUM, se zot ti pe koz lo bann keksoz ki bokou dimoun pa ti pe koz lo la at the time. Keksoz parey animal welfare, lanvironnman, zot pe get for ladan, problenm sosyal ki enpakte bann madanm sirtou Sesel. E mon ti war zot pe koz bokou lo sa. So sa ti inspire mwan pour mon take a step dan sa direksyon politik, e vwala, mon la ozordi. E ou konman sa dimoun ki'n pran sa desizyon pour servi petet sa konesans, sa bagaz ki Manmzel Bell osi pe vin avek, kwa ki'n fer ou swazir li konman ou kandida vis-prezidansyel? Ou konnen, de kestyon ki fer mon swazir li. First of all, mon believe dan en household ou bezwen en madanm osi. Parey dan mon household, mon manman ek mon madanm ki take care of the household. Parey zot dir, there is no successful man without a woman behind him. E mon believe ozordi nou pei osi i bezwen annan sa woman element, sa female element touch pour nou diriz sa pei. Akoz sa female element touch i donn nou sa emotion, i donn nou sa human element ladan. E rezon ki mon'n swazir li, i en zenn li osi, i en aspirasyon to move forward, i en zenn ki vreman entelizan. She knows what she wants, she knows where the country needs to move forward. E sanmenm sa rezon ki nou travay byen ansanm. I annan son forte, mwan mon annan mon forte, e nou travay as a very good partnership ansanm. En pti pe petet ler zot fer door to door, mon anvi konpran dan perspektiv SUM, Seychelles United Movement, ki kalite pou ki zot pe tate avek lepep Seselwa deor an term pei an se moman la? Ou konnen, ozordi, mwan mon pe fer door to door for the last 2 years. Last 2 years. And the pulse of the people is people are frustrated, Clive. Frustrated because of their daily life. Sa poverty is real ozordi. Don't forget, an 2020, administrasyon LDS ti dir nou annan 40% popilasyon ki dan poverty. Me ozordi, dimoun i dir ou konman, ler ou fer door to door, zot pli mizer ki zot ti ete 5 an pase. People are barely able to pay their bills. Ozordi dimoun i fer en swa, Clive, either to aste manze oubyen pey elektrisite. Ozordi ou kapab fer en sondaz kot PUC, konbyen dimoun ki lo en installment plan pour zot kapab back pay zot bann det ki zot annan avek delo, elektrisite. Akoz dimoun pa kapab peye. Ozordi mon kontan ki PUC in vin avek sa plan installment. Akoz si zot pa ti vin avek sa progranm, mazorite kekfwa Seselwa ti pe dormi dan fernwanr, e most likely nou ti pe dormi avek candle lights. Nou ti pe go back 30 years ago. Ozordi the poverty is real. E nou'n war ozordi poverty, sanmenm sa ki nou'n war gouvernman in vin ek sa bann progranm donn manze dan lekol. Why ki ou'n deside vin ek sa progranm? Akoz zot in realize ki annan bokou zanfan pe al lekol san pran en breakfast. Savedir the poverty is real. Nou bezwen realize. E mwan, ler nou'n fer nou sondaz, 70% popilasyon ozordi pe struggle and living in poverty. Ozordi en dimoun pe ganny li, en disability, en dimoun ki disable, i pe ganny en sosyal 5000 roupi par mwan. Ladan i bezwen pey son rent, pey son elektrisite, ek sa manze ser, barely able. Ou ankor ozordi sa society, nou pe dir nou number one dan Lafrik, we are not even competing with Africa. Prezidan pe dir nou, we are competing with Europe, but the people can't even put food on the table. Ozordi, this is the pulse. And this is what's the main frustration. This is one. The second frustration is opportunities. Ozordi nou war nou 1700 manrmay ki fini lekol, pa ganny lekol post segonder. And because of below 18, laport employment i fermen pour zot. Zot ganny kit deryer. And there's no opportunity. E bann ki'n fini lekol osi, ler zot pe tap laport, bannla pe rod leksperyans, pe rod leksperyans, e bann manrmay i fresh, nobody is giving them that experience. Ozordi nou annan en group dimoun ki pe rod louvraz, ki anvi travay, but the doors are not, and they are frustrated. Akoz zot annan en dream, zot annan en aspirasyon, and zot war tou laport i fermen. In the business world osi, nou annan en ta zenn dimoun ki kontan biznes, they like to be an entrepreneur. Me selman zot napa en fanmir ki annan larzan oubyen annan asset pour donn collateral, e zot dream i fermen. Akoz labank i ferm laport ek zot. They cannot get a loan. Akoz san en loan, konman ou kapab konmans fer biznes? Ou konnen lot zour mon zwenn en dimoun ki en siporter LDS. I dir mwan, pa bezwen loan, fer saving. Mon dir, be sa dimoun pe travay, i barely able to pay tou son bill. Ki saving i pou fer? Savedir ou pe dir li give up son aspirasyon biznes. Me selman le problenm ki nou annan dan society, e sa mon krwar osi ou dakor avek, se nou problenm drog. Massive problem, the drug problem. E sa dernyen 5 an, LDS ti dir nou ki zot annan en solution for that. E mwan mon mazin byen an 2015, ler zot ti dan Lasanble, zot ti annan mazorite dan Lasanble, zot ti koz for ki met zot dan gouvernman. Zot annan en solution pour drog, zot pou resolve the drug. Lepep in met zot 2020 dan gouvernman, and the problem drog i pli worse ki ler zot ti pran. Savedir montre ou ki, toultan mon dir dimoun, Clive, ti bon annan en sanzman 2020. People wanted a change, it was a positive change. Me selman dimoun ti ekspekte ki sa kwizinyen ti konn kwi manze. Akoz ti dir nou i konn fer pate, i konn fer spaghetti, i konn fer min. Nou'n met li dan lakwizin pour kwi manze. Me selman dan dernyen 5 an, Clive, manze pa bon. And this is what the people are saying. The food ki pe sorti dan lakwizin pa bon. OK. Nou, en not ankor ki Msye Francis ti pe koz lo la. I vre sa ki'n dir regarding bann zenn ki pe retournen sorti studies espesyalman. E i pa zis met enn ek enn konmsi pour fer de. I osi en problenm kot nou war nou middle class pe disappear. I nepli egziste. Akoz sa bann dimoun ki pe come back, bann lazenes, zot fresh, parey ti pe dir. Me le problenm se, zot pa pe kapab make sa ends meet. Zot pa kalifye pour led, e zot napa ase, ler zot met larzan ansanm, menm si en koup, zot napa ase pour zot kapab rod en loan, pour zot kapab amelyor zot lavi, pour zot rod en lakaz. I annan bann ki lo lalis lakaz pour kantite lannen, e zot ankor pe espere. Ki nou fer ek sa bann dimoun? They don't have anywhere to go. So, yeah, i annan en gro problenm later. Annou koz en pti pe petet, i arive, zot ganny elekte, Seychelles United Movement i ganny elekte le 27 Septanm, petet en plan pour sa premye 100 zour. Eski zot annan bann landrwa priyorite ki zot anvi tackle, konman zot antre dan gouvernman? Ou konnen, dan nou manifesto, nou'n mete nou plan 100 zour. We have our plan 100 zour e nou'n fer nou plan 5 an. Premye keksoz, nou pe dir sa Travizory. Nou bezwen ferm li. Ferm li? Ferm li net, net, net. Ou konnen Sesel i en pei touristik. Ozordi nou'n met en viza pour en touris vin Sesel. We are spending millions overseas pour market Sesel. Selman nou pe dir dimoun peye pour antre dan nou airport. E nou'n war lot zour, in fek sorti en video kot en dimoun in vini, in bezwen pey 80 dolar en viza at airport. Kalkile si ti annan kat zot. Ou konpran? Ozordi Sesel, nou bezwen welcome dimoun. E sa larzan ki Travizory i anmase, sa ta milyon dolar, kote i ale? I al dan en kont Switzerland. Pa antre dan kof Leta. I pa benefisye lepep Seselwa. So why should nou, lepep Seselwa, annan en sistenm ki pe met baryer dan nou touris antre dan pei, selman pa pe benefis lepep? So sa otomatikman i fermen, akoz nou anvi bann policies, bann mechanism that has a benefit for the people. Travizory has no benefit. I annan benefis pour detrwa sa bann shareholder ki nou pa konnen lekel. So bann dimoun ki pe benefisye ek sa ta milyon dolar, sa bann shareholder, nou pa konnen, akoz sa kontra administrasyon LDS in fer sir ki konfidansyel, nou pa konnen who is behind those companies, lekel ki pe benefisye ek sa ta milyon dolar ki pe al dan kont Switzerland. Sa nou pa konnen, but somebody has benefiting at it. Selman lepep Seselwa are not benefiting. So sa premye keksoz. Dezyenm keksoz ki nou pe al entrodwir, se, parey mon'n dir, nou economic prosperity. Nou bezwen atir tou sa bann birokrasi ki anpes en dimoun fer biznes. Nou bezwen remove all that. Mwan mon anvi en dimoun, ler i anvi, i annan son ideas, i annan son pti larzan pour li fer son biznes, leve, debrouye, travay, konmans kontribye dan lekonomi pei. Akoz through son biznes ki mon pou anmas tax. Si mon delay li 8 mwan, 1 an pour li devlop son biznes, mon pe delay pei pou anmas tax ek li. Akoz mwan, the sooner ki i konmans travay, the sooner i konmans pey son tax. So I want him pour kontribye dan devlopman pei, pey tax. So mon bezwen tir bann birokrasi. Then access to finance. Nou'n dir access to finance se keksoz enportan. E sanmenm sa ki nou'n dir, nou pou takse bann labank 5 percent on their profit. On their profit, pour nou pran sa larzan dan DBS pour nou ed bann pti biznesmenn. Pour kapab donn zot access to finance. Akoz nou bezwen larzan pour nou ed dimoun. But how we get it? We will tax the bank. Don't forget, bann labank i fer apepre 800 milyon roupi plis profi lo sa pti popilasyon 100 000 dimoun. It's time to put that money back dan pei. I annan dimoun kekfwa pa pou kontan akoz zot pe benefisye labank. Mwan mon la pour mwan travay pour lepep Seselwa, pour sa majority, pa pour sa few. Me lot keksoz ki nou travay lo la, se nou bezwen travay lo nou policy free childcare. Kot nou'n dir, kot nou pou donn free childcare, akoz ozordi, ler manman i ariv 4 an, Leta i take responsibility. Lekol i free from 4 years old ziska university. Me selman the most important part pour en manman, and the most expensive part pour en manman, se ler pti baba i ne. Akoz i annan sa daycare pour li peye, i annan Pampers, i annan dile, e nou pa vini pour donn li sa sipor. Ou konnen, bomaten mon fek zwenn en manman in vini, fek ganny baba 4 mwan, e nou annan en problenm osi la. Maternity leave is 4 months, me selman pour met ou zanfan dan childcare is 6 months. So basically sa manman i bezwen retourn back to work, me selman pour sa 2 mwan i napa en daycare pour li mete. So nou'n kree en loophole. Ki sa manman i fer? Eski i asiz dan lakour prezan? Prezan i ganny pouse akoz i pa'n retourn travay. So sistenm osi pa pe marse. So nou, nou'n dir childcare has to be free. Nou bezwen ed sa paran at son most vulnerable time. E sa se ler sa zanfan i ne, e ler i pe al dan sa daycare. Sanmenm sa nou pe al fer sa through. E mon kontan ozordi, Clive, ki mon war lezot parti politik in pran sa bandwagon osi, zot pe anmenn sa free. So savedir i en bon policy. Mon, Clive, pour sa 2 an, Seychelles United Movement in vin ek en kantite policy. E mon vreman zwaye ler mon war lezot parti politik ek lezot kandida ki vini apre Seychelles United Movement, zot pe vin ek menm policy. Savedir i montre ki sa policy is good for the people. E pour mwan, anything which is good for the people, chapeau. Ou konnen, sirtou lo sa kote free childcare, i annan bokou dimoun pou demande, be Msye Francis, kote nou pou ganny larzan pour kapab siport sa proze? Petet ki kalite repons ki ou pou donn zot? Ou konnen, it's a very good question. Ou konnen, toultan nou ganny sa kestyon. Sak fwa i annan policy, Clive, pour nou met larzan dan pos Seselwa, premye kestyon, kot pou ganny larzan? Me selman nou get en kou ki'n pase Desanm lannen pase. Prezidan in donn son lekor ek son bann dimoun 200 milyon roupi back pay. Personn pa demande kote in ganny sa larzan pour donn son lekor 200 milyon. Nou'n fek annan en international beach soccer football, in kout pre 300 milyon roupi pour fer. Personn pa demande kote larzan in sorti. So dan sa dernyen 6 mwan, gouvernman, administrasyon LDS in depans pre 500 milyon roupi. I pa ti ganny budget. Zot in war larzan. So ler zot annan volonte pour fer keksoz, larzan i aparet. Ler pour met larzan dan pos Seselwa pour ed fanmir Seselwa, premye kestyon, kot pou gannyen? Mon pe dir ou, the same volonte ki annan pour donn zot lekor 200 milyon back pay, 300 milyon dan beach soccer, sa menm volonte ki nou pou pey sa childcare. Oke. Petet an relasyon avek, ou konnen, nou tou nou war ou madanm in endorse ou dan ou PPB. Petet nou konnen pour dir i en PS dan gouvernman. Sa sitiasyon li menm li, si ou kapab dir nou, eski i annan en lafreyer ki i perdi son louvraz, sirtou ou konman en dirizan la, en parti politik, e li i en manm dan gouvernman, i annan en lafreyer lo kote ou fanmir? Ou konnen, Clive, sa i en kestyon ki, depi ler nou'n set up SUM 2 years ago, sa kestyon in konmans vini. Mwan mon lider en parti politik ki oppose the current government, e mon madanm i en civil servant. Mon madanm ti en civil servant dan previous administrasyon, i en civil servant dan sa administrasyon, parey thousands of civil servants ki travay dan gouvernman. E lot zour, mwan mon believe nou bezwen separ politik ek civil servant. Mon madanm pa en politically appointee, i en civil servant, i fer son louvraz, e in vini, in endorse son msye. I pa ti pou endorse son msye? It is logical. Akoz mwan ek li nou en koup, nou en partner, in vini endorse mwan akoz in war sa vizyon ki mon pe vin avek. Me selman nou, nou toultan nou pran en filozofi. Mon madanm, she's a very intelligent woman, i annan son masters, the finance and economics. E from 2 years ago, ler mon ti ouver the Seychelles United Movement, nou ti pran sa ki kapab ganny pouse anytime. E nou ti dir, so what? Ou annan ou qualification, ou annan ou bagaz, ou a ganny pouse, you'll serve somewhere else. So zanmen nou'n annan sa lafreyer of her getting fired. Me selman la in endorse, e mon kapab dir ou, mon vreman chapeau to her minister. I have to say chapeau to her minister, Minister Radegonde, akoz Minister Radegonde in donn li sa full sipor. Pour dir li ki son krwayans politik is something for her, napa nanryen pour fer avek son travay. As long she doesn't anmenn politik dan son travay, her krwayans is her krwayans. E anba konstitisyon, nou annan sa proteksyon. So mon krwar she's blessed by God pour annan en minis ozordi that understand the difference between a civil servant and politik. Oke. Msye Francis, SUM i enn bann parti politik ki pe kapab ranpli petet 26 pozisyon pour al compete pour distrik. E premye kestyon ki mon kapab demann zot toulede, eski ti fasil pour ganny 26 dimoun pour vin devan pour reprezant SUM pour eleksyon ki pe al ganny fer la, le 25, le 26, le 26 Septanm? Ou konnen, Clive, to be honest, i pa louvraz fasil, en. Akoz dimoun i per viktimizasyon. So you speak to a lot of people ki dir ou, man, mon ti a kontan join, me selman mon annan en pti biznes, mon depan lo kontra gouvernman. E nou annan osi dimoun ki travay as civil servant, ti a kontan, me zot per pour ganny pouse. E nou'n war osi ki gouvernman in sorti ek en circular, so si ou pou antre dan politik, ou bezwen pran unpaid leave. E tou dimoun i annan mortgage, i annan zanfan, lekel ki pou al pran unpaid leave? Don't forget ki Seychelles United Movement pa ganny okenn funding ek gouvernman. Konpare sa de gro parti ki share 6.5 milyon roupi par an. We get zero funding. So nou, nou pa pou kapab sustain nou bann kandida sa saler ki zot pe gannyen, konpare ek sa bann lezot parti ki ganny larzan taxpayers. So it has been difficult, me selman mon welcome sa 26 ki'n vini, ki'n montre zot kouraz, zot volonte e zot strength pour zot travay pour zot dimoun dan zot distrik e pa per viktimizasyon. Kalite an term qualities, mon pe koze la, karakteristik, kalite qualities ki zot in rode dan bann dimoun pour reprezant SUM dan bann petet distrik pour eleksyon parlmanter? Ou konnen, the main quality ki mon toultan mon demann en dimoun, se ou bezwen annan leker pour dimoun. That's the main quality. Akoz nou'n war over the years ki MNAs in ganny elected baze lo zot qualification, apre zot annan zero leker pour zot dimoun. Dimoun i call zot, zot pa pran telefonn. Dimoun i met zot soufrans devan zot, they cannot be connected. So nou, enn the main pillar of nou kriter, se ki nou pe rod en dimoun ki annan en leker pour zot dimoun e en leker pour zot distrik osi. Akoz sa MNA la sipoze pe travay pour zot dimoun e devlop sa distrik. So this is the qualification ki nou, nou rode ek nou bann kandida. E nou bezwen met en not ki sa group kandida ki nou gannyen, zot vreman devoue. E zot osi, zot in pas dan viktimizasyon, zot osi, zot in pas dan problenm, konman dir, paycheck to paycheck, bon pe zot. Zot in war, zot in la, zot in on the ground avek dimoun. E zot put in kantite erdtan, kantite erdtan. I annan bann ki sorti lo teren pre 11 er diswar, minwi sometimes. Zot asize, zot koz avek sa bann dimoun, e se sa ki en lot fason ki nou get the pulse lo kwa ki pe arive dan Sesel. San sa, nou pa ti pou konpran, nou pa ti pou konnen the extent of sa bann problenm ki lamazorite Seselwa i fer fas avek. I annan en bon pe zot, zot retourn back to headquarters, ou war lo zot figir, i tap zot, i tap zot en kantite, e se sa ki donn zot, mon krwar, sa pasyon pour zot kontinyen avek sa lalit, pour kontinyen pouse pour nou kapab anmenn sa bann reform, pour kapab fer lavi Seselwa bokou pli meyer. Petet an term kalite Lasanble ki ou ti a kontan vwar, SUM, Seychelles United Movement, kalite Lasanble ki zot ti a kontan vwar as a movement, as a party? Ou konnen, mon toultan nou'n believe, kot Seychelles United Movement, ki nou believe people must be free to express themselves. E nou, nou ti a kontan war en Lasanble kot bann manm Lasanble pa pran lord, direksyon avek one person oubyen the headquarters. Mon, mon ti a kontan war en Lasanble kot tou bann elected members of Lasanble, zot pran lord avek zot dimoun dan zot distrik, e zot represent zot dimoun dan zot distrik. E mon krwar si nou fer sa, then kekfwa nou a ganny dimoun pli enterese ek politik. Akoz zot pou war zot bann kandida actually representing their voice, pe koz on their behalf. Mon ti a kontan war en Lasanble osi kot nou tire sa dan maltret kanmarad. Konnen sa en keksoz ki nou war ki nou, nou'n fer dan 2 an dan SUM. Pa'n maltret okenn politisyen nou. Kanmenm, mon, mon'n ganny maltrete, nou bann kandida in ganny maltrete, nou pa'n go back to maltret zot. Akoz nou, nou believe ki maltrete pa resolve the problem. Se bann policies ki resolve the problem. So, Seychelles United Movement, toultan nou'n koz lo bann policy ki pa bon and how to improve it. Zanmen nou'n kritike, toultan nou'n rod an alternative, how we can do it better. So, mon, mon ti a kontan war en Lasanble after le 27, kot tou sa bann elected members of parliament, zot vini, zot travay on the policy, e tir sa zafer laenn. Akoz sa laenn ki ou pe fer dan Lasanble, sanmenm sa laenn ki the community pe watch, e sanmenm sa ki fer bann zenn osi annan laenn ek kanmarad, zour kanmarad, maltret kanmarad, napa respe pour kanmarad. E toultan mon dir dimoun i bezwen lead by us, e sanmenm sa ki mon dir tou mon bann kandida ki pe debout, pa maltret ou oponan, koz lo ou policy, koz lo bann keksoz ki'n fail e ki ou kapab fer to improve. Show the people that you are better, be lo bann policy that will change people's life for the better. Ok. Petet an term zot laspirasyon kalite Lasanble, ou'n koz la, petet apre eleksyon la, oswa le 27, an term eleksyon itself, ki zot ti a kontan vwar an term zot Lasanble, en mazorite, en Lasanble balanse, petet zot lekspektasyon? Ou konnen... Lefet ki nou annan plis, 26. Wi, wi, nou anpli 26, so, as a party, of course, mon ti a kontan tou mon kandida ki pe travay dir to win the seats. Me selman nou osi nou bezwen realistik, ki annan ki pou win, annan ki pa pou win. Me selman nou, nou ti a kontan annan en Lasanble i balanse. Rezon ki ozordi dimoun pe dir nou anvi en Lasanble i balanse, akoz nou'n war ki ler en parti dan mazorite, they don't talk for the people, they talk for the party. Sanmenm sa ki dimoun i anvi. Selman the real thing ki dimoun i anvi, i anvi dimoun ki zot bann manm Lasanble i talk for the people. E si nou kapab sanz sa mindset, kot bann kandida ki vin ganny elekte i talk for the people and stop talking for the party oubyen dirizan sa parti, then i balanse. En Lasanble ki petet pa an mazorite pour SUM, e SUM i arive, i antre dan gouvernman le 27, eski i pou en keksoz ki dezavantaze pour zot, ou war li koumsa? Mon pa war li koumsa. Mon believe, again, sanmenm sa ki nou annan separation of powers. Lasanble i sipoze sa check and balance of the executive. So, in a way, it's maybe good ki ou annan en Lasanble which is not from the executive. Akoz ou ava annan sa proper check and balance. Kot sa bann minis i a bezwen really work for the people. Akoz si they are not working for the people, zot bann policies not benefit for the people, zot konnen zot pe ganny grill dan Lasanble. This is what I think maybe we need. OK. An term, ankor enn fwa, si mon pou go lo SUM itself, zot pre avek laliny finisyon, anfet, nou pe koz eleksyon 25, 26 e 27 Septanm, i arive ki zot antre dan gouvernman, eski zot in deza konmans asize, fer refleksyon lo zot konsey minis, ou konsey minis ki pou travay avek ou, eski zot in deza konmans fer bann refleksyon e konmans apros bann dimoun? Konnen, as a businessman, ou pa zanmen fer keksoz without knowing how you're going to end it. So, nou annan en pool of people ki'n fini lo nou lalis, i annan ki nou'n fini aprose, but we have a full pool of people lo nou lalis. So, nou annan nou bann dimoun la to be part of the cabinet. OK. I annan okenn diskisyon, ka ki eleksyon i al dan dezyenm round, petet kot SUM pou marye avek en lot parti politik, i annan sa? Ou konnen, first of all, lalwa pa allow marye. Me selman, mwan mon'n dir openly ki ozordi rezon SUM in set up, akoz nou'n war sa de parti, they part of the same coin. Ou konnen, si ou pran en coin 5 roupi, ou annan de face. Ozordi mon get sa de parti a part of the coin 5 roupi. E nou konnen si nou al laboutik, what we will get with the 5 rupees. Nou, nou pe dir, we need a new coin. E si mon ti krwar sa coin 5 roupi sufficient, mon ti a join zot. OK. En pti pe petet, ou krwar pou annan dezyenm round? Well, mwan mon krwar pou annan dezyenm round, akoz mon krwar ozordi the polls, me selman mon krwar nou pou shock the people, lekel ki pou vin the two top party on the ground, ki pou sorti premye ek dezyenm. Mon krwar sa osi pou en shock. Ou krwar pou dir SUM pou kapab ariv lo dezyenm round? Mwan mon believe SUM will be part of the second round. OK. Pa mon krwar, mon believe i pou arive. Bokou dimoun osi pe wonder, i annan bokou parti politik ki ler i annan eleksyon, zot vini, zot egziste, apre zot mor pou 5 an, apre zot releve en pti kou pou prosen eleksyon. Eski SUM i en parti ki pou reste, mon demann koumsa? Eski i en parti ki pou reste, menm si i arive ki, annou dir, i arive ki zot pa ganny eleksyon, me selman ki la zot in konstri en fondasyon, eski zot pou reste pou kontinyen konstri lo sa fondasyon? Ou konnen, very good question, Clive. Ou konnen, si nou ti annan en intention as a party pou nou zis antre dan eleksyon apre mor after election, nou ti a vin 3 mwan avan eleksyon. We would have done 3 months before election, vini, partisipe, apre les li mor. We came 2 years ago, akoz nou ti anvi build en fondasyon. Nou ti konnen si nou ti vin 3 months before the election, nou pa ti napa sa letan pou nou build sa fondasyon. And that's why we came 2 years ago, pou nou build sa fondasyon. E after the election, no matter what happened, sa fondasyon fini la li. E nou will continue on that fondasyon. E mon war, this is the difference. E ou war in history, mon a dir nou, bann ki'n vin 3 mwan pa last after. OK. So we're in it for the long haul. Sa ki nou pe esey dir. Sa vedir en pti pe pli lonterm, en? Nou'n koz lo, pli boner, senk pilye ki trouve anba zot manifesto, zot progranm politik. Petet an term distribye larises, bokou Seselwa, mon krwar zot keksoz ki zot pli rode la, se ki mannyer zot kapab ganny en bout sa larises ki nou koz lo la tanzantan, ki bann politisyen, anfet, i promet, kwa, piblik, i promet. Petet ki ou take lo la? No, of course. I mean, mon konnen nou pei is blessed e nou pei is very rich. Me selman sa larises pa pe trickle down. I pa pe trickle down akoz napa volonte pou fer trickle down. Annou get par STC, mon'n koz lo STC for the last 2 years. STC i fer en profi 65 milyon roupi par year lo ledo malere. Annou go back to the cause, why STC ti ganny kree? STC ti ganny kree pou kas sa kartel ki ti la avan, pou fer sir ki pri de baz manze desann. Me ozordi nou war STC is part of that cartel. Instead of STC ek son economic weight ki annan, enport son bann keksoz, i pe aste keksoz ek kartel. Ou konpran? Ozordi STC pa ti ganny design pou fer 65 milyon roupi profi lo ledo. Pou mwan, it's a failure ler i dir mwan sa profi. Akoz sa 65 milyon roupi ti kapab redwir pri manze by 65 milyon roupi e fer manze abordab. Ler nou get SEYPEC, SEYPEC lannen pase in fer gro fanfare, in dir nou in fer plis ki 600 milyon roupi profi. Profi, en? Lo ledo malere. Ou konpran? Ozordi, cost of energy i part of the cost of living. Ozordi, nou pickup ki nou pran pou anmenn marsandiz kot nou, nou taksi pirat ki nou servi, tou sa la i servi fuel. E cost of construction i servi fuel. E tou sa la i fer pri lavi monte. Ozordi, nou bezwen annan sa volonte pou konmans fer keksoz desann. Lot keksoz ozordi ki en basic necessity ki nou tou nou servi, se internet. E internet i ser Sesel. Gouvernman i annan sa pouvwar pou fer internet desann, me selman zot napa sa volonte pou fer, zot pa anvi fer. Ozordi sa fiber cable konpannyen ki anmenn internet Sesel belongs pou trwa dimoun. Gouvernman Sesel, Airtel e Cable. Gouvernman Sesel annan 60% ladan. E ler gouvernman Sesel ti pran sa loan pou pey pou sa fiber cable, zot ti pran en loan over 10 years. E zot ti justify sa kou akoz nou bezwen repey sa loan. Loan was paid long time ago. Why the price has not come down? Akoz napa sa det prezan. Ou'n koz osi en pti pe lo lendistri tourizm, pli boner, anfet, dan ou manifesto, ou'n koz lo Film Advisory. Petet ki plan pour lendistri tourizm, lefet ki i nou bread and butter, Sesel? Ou konnen, tourism will always be our bread and butter, Bondye in bless nou with a natural beauty. Me selman ki nou bezwen fer, nou bezwen konmans diversify. Nou pa kapab kontinyen zis increase room, increase room, increase room. Bokou touris i vin Sesel, zot dir ou koman they want other things to do. E sanmenm sa ti annan en koze cultural tourism. I enportan. Kantite pei in fer sa successful. Nou, nou'n koze, selman nou pa'n met larzan ladan to make it successful. Ou konnen, i annan en keksoz ki sa administrasyon e gouvernman in the past i kontan fer, koz en kantite keksoz. Zot koz lo manufacturing, selman zot pa met larzan dan manufacturing. Zot koz cultural tourism, selman zot pa met larzan. Ou a krwar konmsi nou ekspekte plant en lagrenn e nou ekspekte li to grow naturally. Me selman si ou pa donn li sa langre, ou pa donn li sa delo, i pa pou grow. E okenn keksoz ki ou anvi flourish, ou bezwen met sa resources initially ladan. E sanmenm sa keksoz ki nou anba gouvernman SUM nou pou fer, we will put resources. Me selman keksoz ki nou'n koz lo la, nou menm fer sa, se nou bezwen diversify nou lekonomi osi. Akoz there's so much ki mon pou kapab pey en waiter, there's so much mon kapab pey en porter. E sanmenm sa mon koz lo financial services. Nou bezwen diversify, put plis kantite lenerzi lo la, akoz that sector pays very well, e sa sekter osi pey very high tax. So nou anvi pous en pe lo financial services, akoz financial services nou bezwen zis good laws, that is compliance to international standard. Nou pa bezwen that too much gro gro building pour destroy nou environment. So sa, me lot keksoz osi, se nou lagrikiltir, nou lapes. Nou bezwen look after that. Anfet, sa ti mon lot kestyon an relasyon avek nou sekter lagrikiltir, nou sekter lapes, sirtou lapes ki osi en bann pilye enportan dan nou reveni en pei, ki plan SUM la? Well, nou plan, ke nou bezwen put action before talk. Mon dir en keksoz. 5 years ago, Minis Ferrari ti vin la kot Ile du Port, i dir mon allocate set plot of land, within 12 mwan nou pou annan ankor set factories parey IOT. Ti fer en zoli fanfar. Donn tou dimoun zot kare later. Ti dir sa bann dimoun in submit zot plan, zot pe al fer. 5 years later, napa ni en blok in monte. Why is that? Akoz sa bann dimoun, ler zot in bid pour sa bann later, zot in bezwen submit en business plan. Savedir zot in bezwen fer zot resers ki zot investment ki zot pe al fer, pou annan en return, e pou annan en market pour zot pwason. Me ki rezon ziska 5 years now later, zot pa ankor monte en blok? Savedir i annan en problenm, se sa birokrasi to start zot proze. E sanmenm sa ki nou, nou le dir, nou bezwen tir sa birokrasi. Akoz zot in ganny later. First of all, zot in demann sa later, akoz zot annan en business idea, be zot in kalkil sa business that's profitable, sansan zot pa ti pou apply pour sa bann later, e gouvernman in assess, in donn zot sa later. 5 years later, later i ankor abandonnen. So nou, nou pou activate sa, pou fer sir, pou gete what is the problem, why zot pa ankor fer sa devlopman. The second, so dan nou lapes, nou bezwen gete kou nou bann, si nou pe ganny value. Ozordi, en bon pe doker i vin war mwan, and they've left behind. Ozordi, doker, nou annan apepre 2500 doker, which are underpaid and undervalued. E tou sa larises, zot pa pe ganny en share sa larises. E nou, nou vin avek en polisi pour nou fer sir ki zot pa ganny kit deryer. Akoz tou travayer Seselwa ki travay dan sa lendistri, they must see the benefit of sa lendistri. OK. E an term lagrikiltir, i en bon pwen ki nou pe koz lo la, akoz nou annan sa later pour nou kapab allocate avek fermye. E i mars ansanm, tou nou bann polisi i mars ansanm. You can't have one san the other one. So, Msye Francis ti pe koz lo fuel. Nou pe pey en bon pe larzan. So, ler sa bann cargo ships ki antre, ki bezwen refuel, i sorti, i pe sorti vid li. So, si nou annan sa, nou pe produce nou prop local commodities, nou pe kapab then ship it out, ki pou ankor anmenn larzan pour Sesel. So, tou keksoz i mars ansanm. And SUM nou annan en plan pour sa. OK. Annou koz en pti pe lo nou bann relasyon, kwa, avek nou bann zanmi, bann relasyon avek nou bann pei enternasyonal, byensir. En pti pe lo sa size, nou konnen nou benefisye bokou avek bann donasyon, sirtou resaman avek bann pei UAE, nou pe koz osi dan Lenn, etsetera. En pti pe ki lapros SUM lo sa size? Ou konnen SUM i pou kontinyen lo sa polisi friends with all, enemies of none. So nou bezwen fer sir ki nou friends avek tou nou bann vwazen e sirtou bann ki ed Sesel. Me selman osi nou bezwen realize, parey dan lavi, si ou en mandyan, ou pou bezwen fer sa benefisye, savedir ou ki donn ou keksoz, ou fer sa ki li dir ou fer. Ozordi Sesel i vin en mandyan. E sanmenm sa parler kekfwa nou war ki nou bezwen donn plis keksoz ki nou pa anvi donnen. Ozordi, wi, bann pei Arab pe finans Sesel. Semen i ganny fer par Arab, lopital i ganny fer par Arab, dezas i vini, Arab ki sov nou. Ou a krwar Sesel ozordi, nou pa kapab fer nanryen san Arab vini pou ed nou. Lot zour mon'n tande la ki Arab pe vin kree business center pour nou, akoz nou, apre 43 an, nou pa kapab kree business center nou menm. Nou bezwen Arab pour vin fer sa pour nou. I shows nou ki sa gouvernman in fail. Akoz in fail dan ki i napa sa knowledge, i believe i napa knowledge, akoz i bezwen depan lo Arab pour donn li knowledge. In fail osi, pa'n konnen how to manage nou resours, akoz i depan lo Arab pour donn nou. Ler nou negotiate ek nou bann friends, we must negotiate on a position of strength. Pa negotiate on a position of weakness. Pour sa dernyen 5 an, nou pe negotiate ek nou bann friends on a position of weakness. Nou bann friends i la, me selman nou pou negosye zot on a position of strength. This is the difference ki en gouvernman SUM pou fer konpare ek sa administrasyon LDS ki la. Ki pou zot pozisyon an term foreign direct investment dan pei? Of course. Because bann, sirtou dan lendistri tourizm, nou konnen pour dir i annan bokou bann lotel ki se bann foreigners ki pe run Sesel en pti pe la. Ou konnen, as en pei, toultan nou bezwen welcome foreign direct investments. Me selman nou ki bezwen swazir ki sa foreign direct investment nou bezwen. Akoz nou ki bezwen assess what we need as a country. Mon krwar la, Sesel nou tou nou realize gro lotel is enough. Mon annan mon pwennvi ki it's enough big hotels. Sesel i bezwen annan more smaller boutique hotel with high value, small boutique hotel with high value, e nou bezwen ankouraz nou bann Seselwa, ozordi 50 percent of the rooms in bann pti guest house nou bann Kreol, nou bezwen ankouraz nou bann Seselwa pour upgrade zot pti guest house pour vin more boutique hotel, so zot kapab ganny more yield, more revenue. So nou ki bezwen deside as en pei kote nou bezwen foreign direct investment, pa bann dimoun deor ki vin dir nou sa ki zot anvi fer, prezan nou, yes, yes, yes to them. E sanmenm sa ki nou war. Parey nou pe war, prezidan la i dir nou Grand Police pa ganny devlope akoz sa later pour bann dimoun. Selman ler i ti lider lopozisyon, i ti opoz Grand Police. Selman la ozordi dir koumsa, later pour sa bann dimoun zot kapab fer ki zot anvi avek. Selman nou, later pour nou, nou pa kapab fer ki nou anvi ater. Akoz nou bezwen follow Planning Authority. Si nou later ozordi, mon konnen en pe Seselwa ki zot later i dan rezerv, zot pa kapab touse. Later pour zot osi. So, konman ozordi, Seselwa pa kapab tous son later ki dan rezerv, selman en etranze, li son later dan rezerv, i kapab touse? Akoz nou pa met dan rezerv, then? Akoz ler nou ti pran later sa Kreol, nou ti met dan rezerv, pa ti demann son permisyon. 2015, ti annan en travay ki ti ganny fer pour revwar en pti pe laz pansyon. E ler mon regard enn bann pilye anba zot manifesto, se pa kit personn deryer, nou pe koz en pe lo bann social benefits. Petet zot annan en plan an relasyon avek pansyon, avek laz pansyon, avek kantite larzan osi. Lo kote sekirite sosyal, zot annan en plan pour sa? Ou konnen, ler mon fer mon door to door, mon zwenn en teacher ki pe debout lo son lipye most of the time. Prezan ou pe dir li bezwen kontinyen debout lo son lipye ziska 65 an, it's sadden you to see that. Ler mon koz ek en bus driver, i pa ni pou kapab dray sa bis ziska 65 an. Akoz son zenou pou'n fini give up, prezan ki i al fer? I pou napa en job, koule li al obor semen, an pou soz. The problenm ek nou pansyon, Clive, nou bezwen be truthful, mismanagement of sa fon ki annan. Larzan fon pansyon in ganny mismanage. Annou get en kou ki in arive dernyen 5 an. Nou annan en blok flat laba dan North East Point, that was collecting, mon krwar, apepre 800 000 roupi rent par mwan. In fermen plis ki 5 an. Times 800 000, times 12, times 5 an. Konbyen milyon ki pe dormi, ki nou'n perdi? En blok flat, beautiful flat, ti pe lwe 25 000 roupi en flat par mwan. Mismanagement. Nou'n war ki annan investment dan bann konpannyen ki pa'n anmennen sa yield. Savedir bann la in mismanage. E nou'n war bann yield ki enportan pour nou invest, nou deside pour nou pa invest ladan. Parey sa bann share, sa 20% share dan Nouvobanq. Sa ki mon'n koz again, mon believe ki sa share sipoze pran par pension fund. Akoz pension fund will not be the only bank ki own share ladan. Dan Al Salam osi, pension fund i annan share. This will be another bank ki pension fund i diversify, so the bank. Akoz banking i donn nou very good return. Me selman nou pa war sa. So, ozordi ek pension fund, i mismanage. Me selman mon kapab konpran. Ozordi, ler mon get the board of pension fund, mon pa war businessman nou la. Ti annan avan, ti annan en previous businessman, who was a very good businessman, mon krwar ti chairman, apre mon war zot in tir li, nou'n rod en technocrat, nou'n met chairman. Ozordi, pension fund, se larzan lepep, i bezwen ganny manage to bring maximum return. And only then ki nou kapab ganny en fon ki kapab fer sa laz redwir. Mwan mon believe laz i bezwen redwir, but i can only redwir si nou manage the fon properly. As long ki nou mismanage sa fon pension, laz pou kontinyen monte. E la mon annan dimoun dan finans, zot dir mwan konman i annan koze pou fer monte to 70 an. Eski nou pou anvi nou Seselwa travay ziska 70 an? Petet lo kote bann benefis sosyal, an term zot plan pou kapab asire pou dir i soutenab osi, ki nou pa annan en popilasyon ki depandan osi. Petet ki zot plan pou sa size social benefits, pou asire ki nou annan en popilasyon ki, parey mon dir, ki pa depandan, me selman ki osi travay. Nou bezwen en popilasyon ki travay. And this is important, akoz parey mon dir, en pei i anmas through son taks, through son devlopman. Me selman nou bezwen donn sa opportunity sa popilasyon pou travay. E sa popilasyon osi i bezwen annan en will, desire, ki ler i leve, i annan sa volonte pou li al travay. Me selman si ler i leve bomaten, i napa manze dan fridge, i pe struggle, i pa 100% focus, sanmenm sa kekfwa son performance is below standard. So i en whole holistic approach ki nou bezwen vin avek en pei. E mwan, mon en Seselwa, mwan, mon anvi travay, ou en Seselwa, ou anvi travay. So mazorite Seselwa i anvi travay, but it is the government responsibility ki fer sa balans pou donn zot sa opportunity pou zot travay, ki zot kapab osi sonny zot fanmir. Konnen, nou pa en robot nou, Clive. Ozordi mazorite dimoun pe zis leve, travay, vin dan lakour, apre al fer en second job, al fer en third job. Where's the joie de vivre? Sanmenm sa ou war fristrasyon dan nou Kreol. E we are not a robot. Nou en island. Let's have this island life. Let's annan sa joie de vivre. Petet avan ki nou termin progranm, nou'n koz pour anviron 45 minit an plis. En mesaz ki zot annan pour popilasyon zeneral deor la, pour zot bann siporter e pour menm bann ki pa ankor konnen kote zot pou vote, petet ki mesaz ki ou annan pour bann dimoun? Mon a konmans avek ou, Madanm Miss Bell. Well, lo mon kote, mon pou enplor lepep Seselwa pour ekout nou mesaz. Seychelles United Movement i dan han nou. Nou pa zis la konman en parti politik ki pe vini pour vin zwe dan eleksyon pour 5 an, apre disparet. Nou en mouvman pour en rezon, akoz we grassroots, nou enterese avek nou pep, nou annan lepep a ker. So sanmenm sa ki dan nou manifesto, nou annan tou sa bann pwen. E se sa dan nou manifesto, tou sa bann pwen i marye kanmarad. E mon pou go back to sa pwen sosyal ki ou ti pe koz lo la, welfare. I vre dan lepase ti annan labi, there's no doubt about this. Me selman pa tou dimoun ki ti pe fer labi. Nou bezwen annan bann striktir an plas ki kapab vet, ki nou kapab ed sa bann dimoun ki pli vilnerab dan nou lasosyete, ki bezwen sa led imedyatman. Si en dimoun i perdi son louvraz demen akoz en aksidan in arive, i pa pe kapab travay, oubyen menm bann dimoun dezabilite, nou pa kapab dir, ale, nou pou review ou ka pour ankor 4 semenn, ankor 3 mwan, ki pou fer dan sa letan? I pa pou kapab asize, kot i pou ganny sa larzan? I pa pou kapab al mandyan. Se pa sa ki nou pe vin avek. Ou konpran? So, nou pou annan en plan imedyat pour sa bann dimoun dan sa bann sitiyasyon, e firanmezir nou pe fer nou due diligence in the background. So, nou bezwen kapab kominike, nou bezwen kapab koze, nou osi bezwen kapab servi larealite lepep Seselwa ki zot pe pas ladan, e se en gran mazorite, e nou bezwen take care of nou pli vilnerab. Nou war zot in ganny rezete, zot in ganny pous de kote. Sa tiyo welfare li menm in ganny sere, in ganny sere net, san met an tet ki annan dimoun ki vreman bezwen sa led. E nou bezwen stick up, nou bezwen stand up pour sa bann dimoun. So, mon final words pour lepep Seselwa se fer sa desizyon avek zot leker, regarde kwa ki Seychelles United Movement pe vin avek, nou pe mazin zot tou, nou annan en plan pour tou Seselwa, no Seychellois gets left behind. Se sa mon mesaz. Ok. Msye Francis, petet en dernyen mo. Mon mesaz se lepep Seselwa, ou bezwen asize, analiz ou sitiyasyon personally ozordi. Eski you are better off today than you were 5 years ago? E kote ou anvi your next 5 years to be? Si ou krwar you are better off, ou lavi good, kontinyen on that path. Me selman if you want a better future, then siport SUM. Akoz the next election, Clive, i 2030. So, si ou pe suffer ozordi, and you make the wrong decision, you're going to continue with that suffering for the next 5 years. So si ou ki pe struggle ozordi pour fer ou pti biznes, ou war sa birokrasi pe hinder ou, e ou pa met SUM dan gouvernman, kontinyen for the next 5 years sa struggle. Si ou pe struggle ek pri lavi, this is the choice. Akoz ou as en Seselwa, ou ki pou bezwen viv ek sa konsekans if we do the wrong choice. La wi, i annan parti, i annan manze, i annan bwar, pe annan mize, be apre le 27, tou sa la pe al arete. The reality goes back, kot ou bezwen leve pou napa parti wikenn, napa free manze. Ou ki bezwen ouver ou fridge. So, ou bezwen realize, eski mon anvi mon fridge plen, vot SUM, oubyen mon anvi kontinyen struggle, then ou pa vot SUM. Vwala, sa ti en dernyen parol sorti kot dirizan SUM, Seychelles United Movement, Msye Maarco Francis. Byensir, ou ki dan lakour, ou ti pe swiv en seri interview ki nou ti pe fer avek tou bann kandida ki pou parti dan eleksyon prezidansyel le 25, le 26 e le 27 Septanm. Sa ti wityenm kandida ki pou aparet lo ballot paper, lo papye vote pour eleksyon prezidansyel. Mon swete ki nou'n kapab anmenn bokou plis laklerte lo bann dout ki ou ti annan, lo lekel ki ou ti pou vote, lo lekel ki ou pou vote. E se avek sa ki nou termin sa enn seri progranm. Mersi pour ki ou'n gade. A la prosenn fwa.